ၼိုင်ႈၶႅၼ်းတေလႆႈပႂ်ႉႁိုင်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵေႃႈတေလႆႈမႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ မႂ်ႇသုင်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်ၶဝ်ႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းတီႈလၢႆးလုမ်း။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်တေမႃးသပ်းလႅင်းၼႄပၼ် လၢႆးႁဵတ်းဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းထၢႆႇမႃး ၵမ်းပွတ်းၵမ်းပွတ်းၼၼ်ႉလႄႈ မႃးတေႃႇၵၼ်ပဵၼ်ယၢဝ်းယၢဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ပႃႇရူဝ်ႇၼႃႇမႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ တၢင်းသုတ်းၵေႃႈ ၶႃႈ ဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈမႃးၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈၵႂႃႇထၢႆႇမႃးမိူဝ်ႈဝႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တေဢဝ်မႃးတေႃႇၵၼ်ယၢဝ်းယၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၵႂႃႇတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈလႆႈလိူၵ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပေႃးႁဝ်း ဢိမ်ႇပွတ်ႉ မႃးၼႆၵေႃႈ ဢိင်ၼိူဝ်ၶွမ်းႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းဝႆးၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဢိတ်း ဢၼ်ၼႆႉ ဝႆးၵေႃႈ ဝၢင်းၵေႃႈ တၼ်းတၼ်း။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢဝ်ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်ႁဝ်းထၢႆႇမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈတွင်းဝႆႉၶႃႈၼႃႇ ဝႃႈ ဢၼ်လႂ်ပဵၼ် ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ မီးတီႈလၢႆးထၢႆႇၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ တီႈၼႆႈတႄႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇဢၼ်ႁဝ်းတေထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈယႂ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ပႃႇရူဝ်ႇၼႃႇမႃႇ ၵေႃႈ ႁဝ်းထၢႆႇပဵၼ်ပွတ်း ပဵၼ်ပွတ်း ႁႂ်ႈဢဝ်မႃးၶိုၼ်း ဢဝ်မႃးတတ်းတိတ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တၢင်းၵေႃႈ တေလႆႈမႃးလိူၵ်ႈၶႅပ်းႁၢင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူၵ်ႈဢႆႈ တဵၵ်းၶွၼ်ႇထရူဝ်ႇဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းဢႆႈ လိူၵ်ႈသၢမ်ဢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းတေဢဝ်သၢမ်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းတဵၵ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၶလိၵ်ႉၽၢႆႇၶႂႃၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁႂ်ႈသေ လိူၵ်ႈၵေႃႈ လိူၵ်ႈဢၼ်ႁဝ်းတေဢဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သၢမ်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၾူဝ်ႇတူဝ်ႇမႅတ်ႉၶျ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၶႃႈ ပႃႇရူဝ်ႇၼႃႇမႃႇၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေႁဵတ်းပၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ မၼ်းတေၶရိဵတ်ႉပၼ်ႁဝ်း။ ၵေႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၾၢႆႇမၼ်းယႂ်ႇ ၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းယႂ်ႇၼႆႉ ၼိုင်ႈၶႅၼ်းတေလႆႈပႂ်ႉႁိုင်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵေႃႈတေလႆႈမႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မႃးတူၺ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတေယူႇတီႈလႅၼ်းႁဝ်းလႄႈ ႁဝ်းထၢႆႇၶႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၼ်းပဵဝ်ႇ မၼ်းယၢင်ႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေမႃးဢေႃႇရီႇၵျိၼ်ႇ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈၼႆၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ မၼ်းၵေႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ႁဝ်းထၢႆႇမႃး မၼ်းတေတိတ်းတိတ်းၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ထၢႆႇၼႂ်းၵိုင်ႇလိူဝ်ဢိတ်းၵေႃႈလႆႈဢေႃႈၶႃႈ။ ယူႇတီႈလၢႆးထၢႆႇႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ လႄႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေႁဵတ်းပၼ် ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ၼႆႉ ဢၼ်တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေပပ်ႉပၼ်ၼေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းလူဝ်ႇၵႃႈႁႅင်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးတဵၵ်း ပေႃးဢူဝ်ႇၶေႇလႆႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၶိုၼ်းတဵၵ်းတီႈမိူတ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈမႃးပၼ် မၼ်းၵေႃႈတေႁဵတ်းၵၢၼ်မၼ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးမၼ်းလႆႈမႃးယဝ်ႉၼႆ မၼ်းတေဢဝ်သၢမ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၵႂႃႇပွင်ၵၼ် ပွင်ၵၼ်ႁႂ်ႈပဵၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈၼႆႉတေယႂ်ႇဢိတ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၾၢႆႇမၼ်းၵေႃႈတေယႂ်ႇ မၼ်းၵေႃႈၶႂ်ႈၼၵ်း ဝႃႈသိုဝ်ႈၵေႃႈ တေၼၵ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ သၢမ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမိူတ်ႉၸိူင်ႉၼႆမႃး ႁႂ်ႈၵေႃႈ လႆႈပႂ်ႉၶႃႈၼႃႇ တေလႆႈပႂ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းႁဵတ်းယဝ်ႉၼႆ ၼိုင်ႈၾၢႆႇႁဝ်းယႂ်ႇၵေႃႈ တေလႆႈပႂ်ႉၵႃႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းယဝ်ႉယဝ်ႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈမၼ်းယဝ်ႉၼႆ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးတၢင်းလင်ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူၼ်တိုၵ်ႉႁဵတ်းဢဝ်ၼႆႉ ၶွမ်းၵေႃႈၶႂ်ႈၼၵ်းဝႆႉဢိတ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼွင်ႉၾူၼ်ၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈထၢႆႇမႃးဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈၵႆႉၶိုၼ်းတႅင်ႇၶႅပ်းႁၢင်ႈပၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၶႃႈ ၼႆႉ ၸမ်ယဝ်ႉ။ ပေႃးလႆႈယဝ်ႉဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးပဵၼ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ လႆႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးပဵၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်ၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈၼႆႉ ယႂ်ႇဝႆႉၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉၼႃႇ။ ၵေႃႈယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈလႆႈထႅင်ႈၵေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းလႆႈလိူၵ်ႈသႂ်ႇၶဝ်ႈမႃးၵႅတ်ႇဢဝ်ထႅင်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းထၢႆႇၵုပ်ႉၾူဝ်ႇတူဝ်ႇၼႆႉ ထၢႆႇၵျွင်း ထၢႆႇ လွႆ ထၢႆႇဝိဝ်း ဢၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ထၢႆႇၵမ်းဢိတ်းၵမ်းဢိတ်း ဢဝ်မႃးမိူတ်ႉၵၼ် ႁဵတ်းတီႈၼႂ်း ၾူဝ်ႇတူဝ်ႇသျွပ်ႉၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဵတ်းမႃး ႁဵတ်းတီႈၼႂ်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမိူတ်ႉသဵဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇမႃးတႅင်ႇသီတႅင်ႇဢီႈသင်ၼႃႇ ႁဝ်းၸႂ်ႉဢေႃႇတူဝ်ႇ ဢဝ်ဝႃႈ ဢေႃႇတူဝ်ႇၼႆႉ တေပဵၼ်ၼႆဝႃႇ ၵေႃႈပႆႇပေႃးၶႅမ်ႉၵၼ်ၼႃႇ။ မၼ်းႁိုဝ်ၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢိင်ၼိူဝ်တီႈၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းထၢႆႇမႃး သႅင်မၼ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈ ပေႃးၶႅမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ထၢႆႇမႃး ၽင်ႇတၢင်းၼႂ်းၼႆႉ ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်သုတ်းသုတ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပေႃးၾူဝ်ႇၵၢတ်ႉၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၶႃႈ ၶဝ်ထၢႆႇမႃး ဢဝ်ၼႄပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၵဵဝ်ႇၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃး ရီႇသႅတ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇမႃးတႅင်ႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇၵေႃႈ ၽိူမ်ႉသီ ၽိူမ်ႉယၢင်မၼ်းၵႄႈၶႃႈၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ။ ပေႃးဝႃႈ ထၢႆႇမႃးၽင်ႇၼႆႉၼႆႉ ၾႆးမၼ်းတေဢမ်ႇပေႃးလီၼႆၵေႃႈ ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼႂ်းၼႃႈ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းယူႇပႂ်ႉမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈမႃးလၢတ်ႈၼႄတီႈၼႆႈၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ထရိပ်ႉလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼွႆႉၼွႆႉ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢၼ်ႁဵၼ်းမႃးတွၼ်ႈ 1 ထိုင်တွၼ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶႂ်ႈဝႃႈတွၼ်ႈ 6 ၶႃႈယဝ်ႉ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၶေႃႈထၢမ်ယၢင်ႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႆႉၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈၸင်ႇတေမႃးတွပ်ႇပၼ်။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လၢႆးလုမ်း ဢၼ်ဢႅပ်ႉပလီႇၶေးသျိၼ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ၶဝ်လႆႈသျႄးၵႂႃႇတီႈၼိူဝ်ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇလူတ်ႇႁႂ်ႈၶဝ်ၵႂႃႇၸၢမ်းတူၺ်းဢဝ်ၶႃႈ။ လႆႈမႃး တေပဵၼ်ၾၢႆႇဝႆႉ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်ၽႃႇဝႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉလႆႈယူႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉလႆႈ ပေႃးၶွမ်းတၼ်းတၼ်းၵေႃႈ လႆႈယူႇၶႃႈ။ ၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇယူႇၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈ ၵႃႈလူဝ်ႇပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လၢႆးလုမ်း ၶလႅတ်ႉသိၵ်ႉ CC ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈပဵၼ် လၢႆးလုမ်း CC ၼၼ်ႉ တီႈပဵၼ်သီၶဵဝ်ၶဵဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ။ ၵေႃႈ ၵႃႈဢၼ်ၶႃႈၸႂ်ႉလႆႈ တေပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉ။ ၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇယူႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉလႆႈလႆႈယူႇၶႃႈ။ ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ လႆႈႁၼ်ဝႆႉၶွမ်းမႅၼ်ႉဝႃႈ ဢၼ်ၶလိပ်ႉဢွၼ်တၢင်းမိူဝ်ႈႁူဝ် တွၼ်ႈ 5 ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ လႆႈသႂ်ႇၸိုဝ်ႈ လႆႈသႂ်ႇလူဝ်ႇၵူဝ်ႇၼၼ်ႉ ဢဝ်လႆႈၵမ်း ႁဵတ်းလႆႈၵမ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉ ၼႆဝႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ၵမ်းလၢႆဢၼ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ၵမ်းလၢႆဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၼႆၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ပိူင်တႅၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႄးယဝ်ႉမူတ်းယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးတဵၵ်းၵမ်းဢၼ် ၵမ်းဢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈတဵၵ်း ၶွၼ်ႇထရူဝ်ႇ ဝႆႉဢႃႈ။ ဢဝ် လိူၵ်ႈၵႂႃႇ သမ်ႉမူတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ လိူၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းဢဝ်ပႅတ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ပႅတ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈတဵၵ်းလိူၵ်ႈပႅတ်ႇဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတဵၵ်းသဵင်ႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ လိူၵ်ႈတင်းသဵင်ႈၵေႃႈ ဢႅၵ်ႉသ်ပွတ်ႉၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢဝ်ဝႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ဝေႃးတႃႇမၢၵ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉ လူဝ်ႇၵူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉပဵၼ်လူဝ်ႇၵူဝ်ႇ ႁဝ်းဝႃႈ ဢဝ်ဝႆႉတၢင်းတႂ်ႈၽၢႆႇၶႂႃၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇမီး ၼႂ်းပႅတ်ႇၶႅပ်းႁၢင်ႈ လူဝ်ႇၵူဝ်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉ တေၵႂႃႇမီးတၢင်းတႂ်ႈသဵင်ႈမူတ်းၶႃႈၼႃႈ။ တေဢွၵ်ႇၽၢႆႇၵမ်း တေဢွၵ်ႇၽၢႆႇတၢင်း ၽၢႆႇၶႂႃၼႆလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းတေဢွၵ်ႇၽၢႆႇၶႂႃၵူႈဢၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်ဢွၵ်ႇၵမ်းလဵဝ် သဵင်ႈသဵင်ႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸမ်ႇပဵၼ်ဝႃႈ တွင်ႈဢဝ်ဢွၵ်ႇၵမ်းဢၼ် ၵမ်းဢၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ဢွၵ်ႇၵမ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ မွၵ်ႈဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈဝႆႉၽၢႆႇသၢႆႉ မွၵ်ႈဢၼ်ႁဝ်းဝႆႉၽၢႆႇၶႂႃ ၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢဝ်ဢွၵ်ႇၵမ်းဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီးၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းဢၼ် မိူဝ်ႈၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢဝ်မႃးလေႃးၵၼ်တီႈၼၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်တႅင်ႇသီတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတႅင်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ယူႇတီႈထူၼ်း ၽႂ်ၸိူၵ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၵႂႃႇမႄးတူၺ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉတီႈတေႇဝႃႇလွပ်ႉၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇသႂ်ႇတူၺ်းသီ ၽႂ်ၸိူၵ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းတူၺ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆတႄႉၵေႃႈ ယူႇတီႈသတၢႆႇၽႂ်သတၢႆႇမၼ်းထႅင်ႈၵေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်တီႈလူဝ်ႇၸႂ်ႉမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၸွမ်းၸိူင်ႉၼႆ မႄးၶိင်ႇသီမႄး တီႈၶွပ်ႇသႂ်ႇသီငႆႈ ဢွင်ႈပႃးၵႂၢမ်းၼႆႉၸိူင်ႉၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ဢွၵ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇတေမီးၼင်ႇၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းသူၼ်ၸႂ် မီးယၢင်ႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ ၸင်ႇၶႂ်ႈႁႃၶေႃႈမုၼ်းမႃးႁႄ လႄႈၵေႃႈ ႁဵတ်းပဵၼ် တၢင်းႁူႉၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ပွတ်းဢွၼ်ႇတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ဢီးတဵတ်ႉဢွတ်ႉ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ လူင်းပၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၸိူင်ႉၼၼ် ႁဵတ်းမႃးလၢႆလၢႆၸႂ်ၼႆ ၶႅၼ်းတေႃႈ သိုပ်ႇသျႄးပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွႆႈသျႄး ၸွႆႈလၢႆႉ ပိူင်လူင်တႄႉၵေႃႈ ယူႇထုပ်ႉၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၼိုင်ႈလၢႆႉ ၼိုင်ႈသပ်ႉသၶရၢႆႉ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းဢၼ်သီလိူင်လိူင် ဢၼ်တၢင်းတႂ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ တေပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်တႃႇႁဝ်းၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇတေႁဵတ်းၶလိပ်ႉသိုပ်ႇၵႂႃႇထႅင်ႈ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈ။ ၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။